Kosara ripengrang, nigimna rimchaksote na·simang sakantikon ia angni gitalgipa videona. Nigimna jerangan dao chadambe ong·e dal·drobaengachim, nigimna na·simangna anga dao mingsa videoko ra·baenga. Mingsa videoko ra·baani miksonganide, jerangan chadambe ong·e football matchko kal·engachim, nigimin na·simangna iano angni videoni through na·simangna uiatenga. Aro angni uiatan baksana na·simang iano chingni tarigimin lekkarangkoba niangna gita man·gen. Anga dao na·simangna mesokatgen. Uarangko mesokatna skang ba niangna skang an·ching ia dongimin niamrangko an·ching iano maiba ia tarigimin niamrangko an·ching poraie niangchengna. Nigimna na·simangna poraie mesokatgen. Uni ja·mano na·simang ia angni videoniko na·simang an·tang an·tangba poraie nipilna gita man·gen. Nigimna na·simang dao name dake knae ra·rikangbo, anga na·simangna sulsul ka·sin jrim jrim poraie mesokanggen ne. Ching poraina hai. Nigimna Under 19 Football Tournament Match 2026. Nigimna venue Kentapara Playground, West Garo Hills, Meghalaya. Nigimna opening date 20 April 2026. Starting time 2 PM. Nigimna prizede, first prizede ian 10,000. Nigimna second prizede ian 5,000. Nigimna best playernaba donga 500. Nigimna highest goalna donga baita 500. Uni ja·mande ian entry feesde baita 600 only. Uni ja·man players 9. Nigimna ka·mao donga aro kal·ani niamrang. Kal·ani somai 2 PM. Bilsi 18 dipetsan kal·na man·aigen. Una batede man·jawa. Aadhaar card check ka·gen. Hai chadambirang re·bae bakko ra·bo. An·tangni changa sapako mesokbo. Offside ra·jawa. Uasan dongimin niamrangde na·simangna poraie mesokachok. Aro unbaksana na·simang nangnikgenchim ong·ode ia angni dao videoniko niemingna poraie ma·si ra·na gita man·gen. Nigimna ino dongpaenga mingsa, ball fees 100 aro jersey fees 100 ra·enga. Nigimna 200 ino gimik hisabemingna entry fees 600 aro ball fees 100, jersey fees 100. 600, 700, 800 gapgen gimik. Nigimna inode maiko donga, uiatnade dongjajok. Nigimna contact number donga, na·simang talbate ba rongtalbate ma·si uiatna skenchim ong·ode na·simang ino contact number on·gipao call ka·emingna golpona gita man·gen. Nigimna secretaryde ian S R Marak. Nigimna presidentde D R Marak. Nigimna daode maiko uiatgen, mamungan dongjajok. Nigimna ia offside ra·jawana nigimin freestyle ong·ani gimin na·simang foul kal·chipchipna, mande skako tinggakna, su·gakna man·aigen ia katta dongjaba. Nigimna freestyle ong·genchim ong·oba kal·ani niam gitade kal·aigen. Nigimin anga uarangkode daode ia videoni throughde na·simangna talbate ba nambatede uiatna gita nangnikjaenga. Na·simang jean iano kal·aniko bak ra·gen, nigimin na·simang kal·ani somaio na·simangna chinga talate on·aniko dakaigen. Nigimna daode ia videoni throughde iano dontoaina. Nigimna na·simang sakantikon mitela. Nigimna dao na·simang ia angni mesokatgimin taisisiko na·simang an·tang an·tang poraimina ma·si.